Sara Tesalonika, faza 5, ayati 18. Imane, "Fefu hadia ia ba mi'andrö saohagölö. Da'ö sa zomasi Lowalangi ba khö Keriso Yesu ba khömi." Imane ba bahasa Indonesia, "Mengucap syukurlah dalam segala hal. Sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu." Ubaso Sura Zinunö faza 9, ayati 2 irugi 3. Da mangandrödo saohagölö khö Yehowa moroi si'aikö ba dödögu. Da utunö zahölihöli dödö andrö khönia. Da u'omusoi'ö dödögu khöu, akha ma'iki dödögu, da usuno döimö, ya'ugö Fondrege zalaŵa. Mazmur pasal 9 ayat 2 sampai 3. Aku mau bersyukur kepada Tuhan dengan segenap hatiku. Aku mau menceritakan segala perbuatan-Mu yang ajaib. Aku mau bersukacita dan bersukaria karena Engkau, bermazmur bagi nama-Mu, ya Mahatinggi. Samuza tö wowaida ama ina talifusö. Shalom. Shalom. Tuhu khöda imane, andrö saohagölö. Selamat wa akhima Naufir no tobali guru P3K. He, erege dödöu ba saba zi lalö, ba isa sa tö lua-lua wa'erege dödö, menghasilkan hasil yang memuaskan. Saohagölö kaka ina Jeffrey, abang ama Jeffrey, wondrukumi ira akhida andre. Tatu he na maduku mena ba, lö mai la maduku fa mabotu, barö lö mai lagi marörö ga azö lö muya khöma. Habali, oi ba wangade Yesu, tolo ya Yesu, tolo ya Yesu. Ina, no gölönia wea möi guru Yesu. Ya, lama andrö saohagölö dan no bertahan. Selamat ulang tahun göi. So kue, ba? Oh, potong kue. Be olifu midania. Potongan pertama ke Ibu Pendeta. Biasanya wadana ulang tahun adalah ke Ba lö salania mangala da'ö mölö khö, me manö khö ndra ina dade dania. Ero gobuyu bani föra ge kue bolu. Kue, ami kere sama-sama. Fegi ge ya, na yawa gulo. Lau, mari bersyukur. Hana wa harus ta'andrö saohagölö? Imane ba Sara Tesalonika faza 5 ayat 18. Fefu hadia ia, ba mi'andrö saohagölö. Da'ö sa zomasi Lowalangi ba khö Keriso Yesu ba khömi. Da'ö zomasi Zo'aya, andrö saohagölö. Tenga mukökökökö. Usofu khöda ya'ita keluarga moroi mai Liban. Hezo so ya khöda, mukökö ma mangandrö saohagölö? Mukökökökö manö. Na tau ya ndrongania mukökö barga bala, eh? Imane wa khöda, andrö saohagölö. Tenga ha me no möna P3K, andrö saohagölö. Si falukha göi noro, andrö saohagölö. Da'ö zomasi Zo'aya. Ba me no möna sena falukha razaki, andrö saohagölö. Andrö saohagölö khö Zo'aya. He So'aya, saohagölö sehat ndra'o. Saohagölö So'aya mege ba moteu ba no amalagö cuaca si sö, saohagölö So'aya. Oya manö zi tobali dela wangandröda saohagölö. Andrö na so niha, ha fangarö-ngarö manö khönia, umane bahaya niha da'a. Lö cocok anau no so niha da'a ba gulidanö. Ya kan? Mangarö-ngarö manö ba mukökökökö manö. Lau labe nia bawi sambua hie, lau labe nia sambua ons ba mukökökökö manö. Lau labe nia kue lau lö mukökö. Somasi Zo'aya, andrö saohagölö. Hewisa ia niha sangandrö saohagölö? Ya bakha khöda ba Zura Zinunö faza 9 no mege. Aiwa. Da mangandrödo saohagölö khö Yehowa, moroi si'aikö ba dödöda, da utunö zahölihöli dödö andrö khönia. Cerita niha sangandrö saohagölö selalu positif. Si sökhi cerita niha. Andrö tabato sa wanuriaigö. Iya, bedodo ne. Afökhö ngaigu, si samösa. Afökhö bu'ugu, si samösa. Afökhö bakamisogu. Aduh. Hana da'ö cerita. Coba nicerita khöra falukha ita sekali na bawania. Puji Tuhan, ege solo rigigu. Ha, si manö da'ö. Eh, hai. Iya, boina ya sare. Manö inoi bisiku, ada möi yaŵa, möi tou. Itaria möi yaŵa, möi tou. Ada aji bersaksi dah. Sangandrö saohagölö harus bercerita positif. So ja igi-igi khögu ero tohare, ice ia moroi saju. Amena urugi fana, ice bakha göna zui. Sese terlambat da'ö. Mai mana mau pogö-pogö da'ö. Ya memang sese terlambat da'ö. Ba, lö apa-apa na terlambat da'ö. Asal so nibogö, ya kan? Ba jago udah no terlambat, lö nibogö. Hana ba sese. Iŵa'ö khögu samösa. Aföli manö ita ndra'ugö. Ero hezo möi ndra'ugö. Ba hadia manawa-nawa danga. Dörö me no to'ölö bagi saya lö sana dödögu. Lö sana dödögu. Paling tidak dania dengan wohe dan ma'iki wajib so fönagu. Kan lö pernah lö ma'iki niha na wohe be'ania kue. Haniha si no mere-mere sedang. Ya kan? Apa ya kerugianku pada tenga bawagu nifaigi-faigi. No utandrö ita de ba keluarga ba Liban, ero tohare no tenga mukagu nifaigi. Lö pernah mi'ata khögu, mane no fahufa ya obu. Lö pernah. Hana, nifaigi-faigi tangagu. Ada ni sayang khögu. Sekali-sekali, ba nifaigi dangagu, saya faigi bawagu maifu. Ya. Paling tidak ma'igi niha si so fönagu. Andrö ni'usahakögu. Noa, awai da'ö, ba facerita do. Miŵa'ö na no ahori dunö-dunö noro gera'eragu khömi. Ero tohare ndra'odo, ba ututunö khömi zi lucu-lucu ba gulidanö. Hewisa wa'omasi Zo'aya. Belajar ita si manö. Börö ya'ita da'e, wa'afönu noro gera'era yomo ba nomo. Somasi ita na falukha ita khö dalifusöda sa'ae, ceria, cerah ita, ba ceria ita mangawuli. Andrö lö omasi ndra'o sa cerita negatif. Na lö baga nowimö, akha lö baga ya, böi tutunö khögu. Ötutunö khögu ba ömane, ba andrö saohagölö. No i'a te'u nowigu, tapi tesöndra sa ba ure atö. Ah, puji Tuhan. Si mantap. Böi tutunö khögu na lö hadöi. Si lö eluaha da'e wotutunö. Ifökhö sa'ae högögu. Kan? Somasi ita tutunö zi sökhi. Ta'a da'ö, momuso dödöda. Ta'andrö saohagölö khö Lowalangi. Mendrö manö ga ada si onare na möhalua desa. Afökhö högögu ero iŵa'ö. Ijabana ina Lezar mukölö-kölö khö gudana. Igagagi na gole. Wa khönia dania. Lau ba leka matonga ae, matonga foto. Iŵa'ö ami wö'i. Ba mö iŵa'ö khögu awai dania. Ijabana ina Lezar mukölö-kölö khö gudana. Wei sewa dania kae. Iŵa'ö mane we, puji Tuhan. Mukölö bösö khö gudana, tapi lö para-para. Andrö saohagölö khö Zo'aya. Hadia ba gera'era dödö side? Hulö, ba khotbah gua dari KKI hörönia kabölö side. Pasti mungkin manika-nika hörönia kabölö. Ta'a da'ö side, no pernah ndra'o. Na manika-nika hörö kabölö da'a, ahatö harazaki. He iya, Bang. Oh imane. Kena andrö afökhö hörö saya soal. Yakini hal yang positif, cerita yang baik. Na usofu kena maklar, ya, maklar habis seru. Imane, mate saya. Salah. Harus öŵa'ö, puji Tuhan. No itolo saya irugi ginötö andre. Si manö zangandrö saohagölö. Hadia nifaluania, ceritanya, ucapannya positif membangun orang lain. Andrö ta'usahakö si manö da'ö. Hezo manö möi ita, ceria nirugida. Böi me'e-me'e nirugida. Kedua, hewisa niha sangandrö saohagölö khö Lowalangi? Imane mege. Tafondrondrongo khotbah ua, dania facerita ita. Imane, da omuso ya dödögu khöu, akha ma'igi dödögu khöu. Tenga ma'igi bawa, ma'igi dödögu khöu. Ba bahasa Indonesia imane, aku mau bersukacita dan bersukaria karena Engkau. Niha somuso, niha sangandrö saohagölö khö Zo'aya, i'omusoi'ö dödönia. Andrö ina Ofin seme no möna P3K, harus ya'omusoi'ö dödönia. Ta'a da'ö ba ya'andrö saohagölö khö Lowalangi. Tapi na lö fabö'ö ia si mane mege bede ia, ai, imane Zo'aya. Ai, percuma. Hana ube P3K, ba ya'e muka-muka möno. Niha na no falukha Yehowa Zo'aya, ya'andrö saohagölö khö Zo'aya. Bersukacita. Hezo oroma da'ö? Muka. Ya'ugö ma Fina harus bersukacita. No aefa ba wa'amate sa'usi. Hena no tegale dogo misto ba baho-baho. No ifatenge mala'ikania Zo'aya ba wanolo ya'ugö. Lö fabali ra no soboto. Ba tola faliwa-liwa gahe hewisa gerana. Iya. Ma harus sa ceria mukamö. Ya. Harus bersukacita. Ta'ila ba, na bersukacita mukada, senang niha wamaigi, mendrua manö Lowalangi. Andrö na u'ila nono sekola khögu ba sekola, oi famutu manö, eh ka nono sekola, hai na no öfamutu manö? Ya'e ndra'odo utörö teu, usigakö ndra'odo abe ne ka segula amege. Falukha ita, öfamutu muka khögu. Imane khögu. Tapi so nono nilagu. Ngade nifaluania. Ero falukha ya, no ibu abu ana mufana, no matoa na mufana. Umane khönia, ya nagu, no manga? Imane khögu, noa Ibu. Senang sibai ndra'o wamaigi ono da'ö. Ya. Umane-mane dödögu harus ukasi hadiah nono da'ö mifönö. Baga muka. Ya. Wala baga zikala. Baga mukania. Oh, baga-baga. Amini fanga möi lawa. So zangömagi, ih, pamania no baga-baga hulö boneka. Na no ifangerau manö, siduhu na möi dödögu, hela wa opudo-pudo da'e ono mege. No wulo-wulo iŵa'ö sepeda talu no almarhum. No wulo-wulo wa berda'i yo. Berda'i yo ma beleka. Beleka. Ai, tatu wulo-wulo berda'i yo. Tapi na no lafangerau manö. Lö omasi niha. Ah, memang benar ya. Niha na i'omusoi'ö dödönia, mukanya semakin cantik dan ganteng. Makin muda, betul do. Lagi mama talu andre. Umur aku gak sedang gak ada mata. Oh, abe na 57? 57. Na no icadi awapun ya mama talu andre. Iribonding, ipotong pendek, ibe segi. Beres sama terbos kali dua dan ini. Apa? Bawa si felendrua. Talön, ube kau cat boma matalu. Sakali öfagule, aitö. Hanya jauh masuk, silakan daftar. Ai, baru nua saya ke matalu. Kau cat dia boma matalu andre. Oh, masih ada agama ila zatua ama abu ibu Yunus. Dan, tola mama saya. Harus laca. Na uyu-uyu. Apa? Baru memakai-makai. Nah. Boy, boy. Laca wei fama saya. Ba faigi tö ya, na no laca dan abu ibu. Tatu si so ba gera-erania, tenga mohoha ya. Tapi so ba gera-erania imane, abölö do. Seha do nasa. Ya kan? Ba coba, no nasa ahuwa, oi wökhö ba boto. Hadia zi so ba gera-erania? Mate ba bali. Ada wa baga da. Tabelö ba la poles. Na hogö laca de obu. Ma lagaritini zi no adölö. Ba sadölö ba lagaritini. Latarika zi cete koro. Ma lagaritini zi no agadölö. Ma na lö omuso dödö. Sindruhugu na omasi taba mai kini hanu. Ya, wa lö baga. Ta'omusoi'ö dödöda. Na tahese tödöda gabula dödöda. Usofu, so gabula so. Hau ke tutulö. Aori garate lö adi ibönö naha. Ya kan? Selalu so dasar khöda untuk bersungut-sungut, mukökökökö tak batabusi dödö. Tapi oke datang malam-malam. Omusoi'ö dödö. Na omuso dödöda, inönönönö na howu-howunia Lowalangi. Italu, niha sangandrö saohagölö khö Zo'aya, ha, da. Kaka ina tie nzone khö badada ni. Ka cetes tödania, afayagu ni mabua. Imane, da u'omusoi'ö dödögu khöu akha ma'iki dödögu. Da usuno döimö, ya'ugö fondrege zalawa. Ba bahasa Indonesia, bermazmur bagi nama-Mu, ya Maha Tinggi. Kaka ina tie andre. Ternyata, itörö tödönia zalua me taun 86 si no numana. Imane mege, "Ba öbözi sa dödö sa inagu ina Meri, ba te'u mönö zi lö ana alö babi." Maka ba dödögu mege, memang mai gini. Umane, "Luar biasa kaka da'i, perasaan itu tadi mama talu." Hai, mana nasa nomor dua mege? Eka, hawa no mege. Baca purinan, "Bata sa'u ngogowi halöwöu na örugi." Berarti ya'ugö de ka onekhe manunö. Si manö ge rau ka onekhe manunö. So zinunö mama talu ade, nifafahaönia khögu me ide-ide. Me abena ono nihalö ia. Ya'odo de termasuk ono bene. So uma-uma so rabe-rabe me ide-ide. Ba ya talu no andrö ke? Orabe, ere falukha ba lacium öfa kanan, öfa kiri. Habai gajigu, lau edo manörö ba hodra. Imane, ya'o zia'a khöma nono alawe, darua tö nasa zide-ide, ufahaö ira wogule, ufaguru ira wamazökhi kue. Sinunö mödö mama talu. Utana balik. Lö olifu do. Börö memang onekhe manunö. Suka bernyanyi. O ba kaka. Na lö tödö bersyukur khöda. Susah sifa wada andre manunö. Coba tö. Sedang abao dödöda khö galaedo. Oi la ölau manunö mane. Ya'o zia'a khöma nono. Ayo, lö. Lö kan? Lö. Hana, hino wa abao dödö. Tapi coba na sedang omuso dödö. Ira matua ade ni pala na omuso dödö. Tari kowi ko. Na penuh dengan syukur. Ade ni faluada. Suka bernyanyi. Ada lö hera dödögu niha lamane khönia. Lamane khönia. Anu na khöda we iwa lö wi. Hana? No fahöna bakha bao dödö. Itara niwa zinunö no mege. No motödö niha gulidanö. Lö sanörö lala sindruhu. Sökhi dali zoroma ba hörö, tödö bakha fahöna mbekhu. Si so bekhu dödö, lile ya none si zinunö da. Ya na u'ila khömö dania na nesi. Ma tödö na bekhu. Ama ina talifusö. Da tasuno Zo'aya börö wangandröda saohagölö. Tata talu ade te lana ila manunö ya da. Me ono alawe fanote-note imane. Mi, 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 fa, mi, re, do, re. Halöwönia ba kamar no. Fatolo me ihalö kinowi. Fanote-note ba kamar. Lö u'ila na ila lo ya da. Sebenarnya na ebua ba dödöda wangandrö saohagölö, lö tenö tatape wedan manunö dengan sendirinya. U'ila ira oma, hewe talu mbongi no mangawuli pelayanan, ba u'ila lö muföföwi ka, lö mubersihkan gemamböra. He, ba ufuta ka tu jenuna, ba ulau manunö talu mbongi. Ba memang benar, bagi na tasuno-suno Zo'aya, so kekuatan yang baru. Andrö me oya manunö. Andrö na ena'ö ndra'ita manunö dreke sabua jaman. Imane, ya fuku eda, atule fadi tada mana deke koni da. Bai wasi de lo masih badi ta lebih bebas facerita. Na keluarga sendiri kan bebas facerita. Latutunö yo tarai. Yo, lö manö salania. Banyak bernyanyi. Tapi böi manunö göi talu mbongi ya samö-samö sa'ae iwa ebua li. Mamena mu'ago-ago zi fahola. Mamena nomor ber abang ama ina Jeffrey. Poari ina Ofin ma dökö bukti. Ibuktikö wamatinia. Hadia zinunönia. Hadia zinunö jasa sanes. Ada. Apa nu? Aduh, ini alalawa droma. Anunö. Anunö, imane. Yesu, aine tolo. Tapi na no alö mbongi ide-ide li. Ya ganggu zi fahola. Hadia ba bahasa lagunia si fakaraoke dalam. I'ila talu mbongi, ila bawa goa nia. Ba fakaraoke ia. Tola na si sa hi zinunönia. Hadia baka zinunönia göi. Apa hadia zinunö? Nese, nese. Berekau na hisi tahu. Hadia mana zinunö si lö karu-karu. Coba manunö ndra'ugö si sökhi. Lö ula dania na ibe fikor hadia. Ada bir ama Ofe. Na tola ama Ofe fuli ba lafo zinunö halö. Moare gau gau ama Ofe. Anunö bale si sökhi. So semangat ya'ita ma'ifu. Hadia zinunö si lö ero hadia. Ku tak sanggup lagi menerima semua ini. Lau bale mate ö manö. Na lö saguh khömö. Saragö khöma zi so khömö. Awa mako'ö. Anunö zi sökhi ma'i bale. Ibua ita senang. Ya, ba me ndro manö tefawa khömi. Lo bala. Da wujud bersyukur. Tadöna-döna keluarga. Na hima ama ina Ofi. Tedou ba ucapan positif sa'ae. Jadi na miwi mirae sa'ae, mitutunö mamata, mamata lue, na huluku pada mamata lue. Wah, na manu ino ibu, mamata lue, kue sa'ae. Mani ibu, puji Tuhan mamata lue. No, oya manö rajaki. Ah, manu hoga kue ke mamata. Ya. Silakan. Hadia na saja lua ke kaka ina Urnis. Na falukha ita khönia sa'ae, bersukacita. Amin. Bisa sambut. Pasti abang ama Urnis ada yang lebih segar ya, na bersukacita kaka. Sukacita. Ba me ndro manö na manunö-nunö sa'ae. Omuso dödö Lowalangi. Ba omuso göi dödö nagodania. Mafae tatö sa'ae. Tatö andre göi onekhe manunö. So zinunönia böröta. Tatö sa'ae. Lö ta'ila. Omasi do mangowalu ba ma'ifu lö kefe. Törö-törö ba no ba ma'igi ono alawe. Ya zinunö tatö sa'ae. Eh, ana lö u'ila ba. Ah, Olive ya zinunönia. Oh, la. U'ila. To, coba ero ma'ökhö, manunö-nunö tatö sa'ae. Tenga sinunö da'ö sa'ae bale. So nihania böröta zinunö khöu. Omasi mangowalu ma'ifu lö kefe. So göi nihania da'ö ba. Ya, so nihania bale. So, ya ba gula nade rasa. Masih ingat da'ö tatö. Nah. Masih ada lu nasi mau foto. Faigi ba lada zinunö tanö ba. U'ila Yesu samokai lala, tatua patua me sa'ae okafu dödönia. Ba möi tou tekanan ndrania göi. Daripada manö. Dia biaya ilmu, habis kafina andre la, isodor ba. Habis hai, lö, di mu fofa ke dalaja hai. Ah, belajar bersyukur. Irege ba akhir tahun ini, coba mulai akhir tahun wadani. Ba no mo zato siawa, koda madeo. Koda masa, iya lah. Koda masa. Hadia zalua sa'ae. Falukha ita, hai sa'ae. Sehat, sehat. Puji Tuhan. Ta'andrö saohagölö. Dari sang masa. Habis sabar. Atau falu mati, sa'ae dodore. Böi sa'ae. Si so sa'ae menyaksikan kemurahan Tuhan. Oka bawa tenas. Fa bawa te. Tabuktikö dania, taceritakö kenapa. Hai sana bega, hai sana begi. Luar biasa. Ho, ho, ho. So manö da'ö.